ओ पोस्टमैन साहब वारा, मके खातो खोलनो, डीबीटी वारो। लो, मारो खोल दो खातो, मारे मोड़ो वई रो। फटाफट खोल दो, मारा दन की दानकी खोटी वई री। हाँ, हाँ, खोली दांगा, लाइन में लागो के। थाको नंबर आगा जदी खोलांगा के। काओ, थी तो मारो दन ही खोटी करो, परसों दन भी आई थी, जो कांगे कांगे की मशीना बंद आ गई थी। जो खोल दांगा, ने खोलो नी अबे। अबे कैसे लेन में तो परसों दन की आई थी के, मारो नंबर पेला आगा के। हाँ, तो परसों दन आ गई थी, सर्वर बंद तो के। तो मूं कई करूँ उनको? आगे थी बंद, आगे की समस्या है, मारे खोलवा में खोल दूँ। ये अतरा जणा ऊबा, थी भी ऊबा रहो के। नंबर आगा जदी खोलांगा। लो देखी लो यार, मूं तो थां गाम की कोनी। अरे हाँ, मूं मान रियो हूँ तो अपना गाम का है ना, पर गाम का नरा ही है यहाँ। थाको पेला खोल दूँ, फिर दूसरा भी, जो पेला आया था का लगे था का, फिर वी के नी कि मैं तो कद का ऊबा। परगाम थी आया, मैं तो खोटी वई ने। पसे वी भी के नी, अणी भले सब लाइन वार थी खोलूँ मैं। हाँ, जरा चालू करो यार, मारे मोड़ो वई रो नी। तुम्हारे भी मोड़ो वई रो के? लो खोलो नी, कदी नंबर आगा यार मारो। अरे हाँ, मने चालू कर दियो है, सर्वर आगे यो एरर बतई रियो तो मूं कई करूँ? ओहो, और अबे असो टेम लागेगा, परसों दन ही थाने खोटी करियो ने, आज ही करियो ने, असा ही केवाईसी करावा जाओ ने, ये कहाँ के कागज पाना लावे रो ने, खाता खोलो ने, असा 1000 रुपया पटके आई। कसा 1000 रुपया रे? आणकी बजे डायरेक्ट खाता में लगना था रे, नी दौड़ाई गई थी। जदी वे और तो माके काम ही कोनी कई कि खाली केवाईसी करावा ने, फोटो कॉपी करावा ने, खाता खुलावा ने, आज बंद है तो फिर परसों दन आवा ने, परसों दन ने साले कोनी ने। तो अणमें मूं कई करी सकूँ, आगे थी बंद है तो मूं भी कई करी सकूँ। मा हाथ में तो कई कोनी, मा हाथ में वे तो मूं यहाँ दीवान में समस्या हल कर दूँ, आगे थी बंद है। ओ पोस्टमैन साहब, मूं कई कई रो कि मैं घर थी है नी, नी वणा के खातो खोलनो, जो अब लेऊँ कई, पहला मारो नंबर लगई दो यार। हैं? लेऊँ मूं नी। ओ दादा, आगे कई, पाछे लागो पाछे यहाँ, हेवर पेला कई ने ऊबा में यहाँ। हाँ, हेवर पेला को ऊबा ने थी आया, जो थी कई रहा आगे थाको नंबर लगई दा। हैं, मैं के वेंडा हां कई, जो आगे लगी रही, यहाँ सुबह को ऊबा। ओ जीजी, मूं थां थी नी बोल रही हूँ कई, मूं पोस्टमैन साहब थी बात कर रही हूँ, तू बीच में कई भले बोल रही जी? हैं, बोले कोनी जदी कई करे? मैं तो कद का लागी रही थी, आगे ही नी बात कर दिया, पसे बोला कोनी जदी कई? असो करो के पहला थी सब लड़ी लो, ने पसे आराम थी मूं खाता खोल दूँ, पहले लड़ी लो थी। यहाँ लाइन थी काम वेगा। भाई साहब, थी भी बीच में मत आओ, नंबर थी आवेगा। थाके भी खातो खोलनो था कि घर थी वणा के, तो अबे पाछे लागेगा नंबर थी, यूं बीच में नी होवेगा। जाओ, पाछे जाओ। तो मूं कई करूँ बाबा, घर जाई ने आई रो मूं, थी ऑफिस खुल्लो तो राखोगा नी, मूं बुलाई ले रो है नी। हाँ, ऑफिस तो खुल्लो है, थी तो पर लाइन थी काम वेगा, नियम थी। मनक तो हेवर पेल्या चा पेता ने टट्टी ने जाता वेगा काम पड़्या, ने यां ई ने बीज आवे, लेना लगे ले। हैं? कसा कसा मनक है रे, आको दन भर जीव ले। 1000 रुपया हाटे जीव ली लो ने। काओ, कन्ने कही रहा हो पोस्टमैन साहब थी? अरे थाने न कई रो मूं, ई नरा ही आवे, हेवर पेल्या मुंडो न धोवे ने, काम पड़े चाय ने कई ने हाथ मुंडा ने कई धोवे ने, यहाँ ऊपर आई ने छाती पे ऊपर ने पड़े। यहाँ, ये खातो खोलो ने, खातो खोलो ने, खातो खोलो। हे माँ, ऐसे अगिन लेवा दे काम पड़्या। रोटो खावा को टेम नी मिल रह्यो यहाँ, ऊपर पड़े मनक अतरा। ओ, अबे कई करा यहाँ सरकारी योजना में तो, सरकारी काम है, थाए तो करना पड़ेगा के? हाँ, काम करनो पड़े पर सुबह टेम रे माको के सुबह इतनी बजे से तो शाम इतनी बजे तक। तो मनक तो टेम नी वे, वण थी पेला उठो न उठी यहाँ घर बाने न गया वे, तो घरे आवा की कुण कीदो थाए? वहाँ ऑफिस के वहाँ जाओ के? ने हांज पड़े फिर राते 8-9 बजे रोटियां खाओ, ने घरे ही जावे। अबे यो को टेम है कई? मैं तो ड्यूटी की ड्यूटी काम करा, 24 घंटा काम थोड़ी करा कई। जंती कई रो मूं तो, अतरा मनक ऊपर पड़े 1000 रुपया हाटे। तो देखी लो दर्शकों, हैं, अशी भागा दौड़ चाली री है। ये केवाईसी ने, डीबीटी खाता की ने, हैं, समग्र आईडी ने खाता नंबर ने कहाँ कई, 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 कई। 1000 रुपया भले कई कई करनो पड़ रहा है। देखी लो। हाँ, ने थाने खोलायो के नी खोलायो खातो डीबीटी वारो? कमेंट करने बताड़ो, ने नी खोलायो तो खोलाओ। हाँ, ने था गाम में कितरो चाल रह्यो काम? ई केवाईसी को ने, खाता को ने, डीबीटी को ने, ई सब XYZ काम कितरो चाल रह्यो है, मने कमेंट करने बताड़ो। हाँ, कई माके यहाँ तो अशी चाल रही है, देख लो। हाँ, ने मूं एक पोस्टमैन वेवा के नाते मूं न्यू कही रहा हूँ कि थी घरे मत आया करो यार, टेमू टेम आया करो। माकी भी ड्यूटी रे, अतरी बजे थी अतरी बजे तक। तो हेवरा पेली आई जाओ यहाँ घरे ने। आज का ना हाथ का माय, माको भी यार घर यार। माय भी, माकी भी जीव है। मैं भी 24 घंटा काम थोड़ी करा। नानी बात पे चैनल ने सब्सक्राइब कर दो। ने वीडियो ने शेयर करना भूलो मती। हाँ।